Daar 38. U fiira. Lasir daar sanyafaar ki bi baar kauk paak ki dia bi kpanunubit nba ki bi ŋamm na. Ki bi la tann na pikit kamɔb paak-a, ŋaan baa sikin ni ki sɔɔ Yomdaanɔ Yiisa gbanant kaa. Bee ki i kpaan footɔɔ kpeemm ni? U kaa nna, u fiira. I tian waa din pak biaŋinba waa din be Galilii na. Bi saa kubin Nisaarik Bik toonbiit damm nii ni ki bin kpa-u, ŋaan daaŋantaa daar wun ŋamm fiir. Piita, tɔn na birin ti nyata, ki ti kɔɔ ki sɔɔ ti Yomdaanɔ gbanant na kaa. A bia, ti Yomdaanɔ gbanant bota. Ki jan banle dɔkit ti paak. Malaka nyinyira nan yentonn na, ki yet timm a, bee teen ki yimm loon footɔɔ kpeemm sinsuuk ni? Mɔniie. Gat tial. Gat tial. Timm laba, i mun saan got. Kauk na dua yanne, ti Yomdaanɔ yata. Piita, teent ti yada. Yiisa dɔkit u poorpoweiteeb banle paak. Bi din jii parpeen chaan ŋo ki ŋmat leeb na boor. Ti Yomdaanɔ set fiira. U dɔkit Simon paak-a. Timm buk bann na ŋɔɔe. Sɔnu paak ki a yen. Ŋaan waa ŋmit paanu ki ti ji bannɔ. Amos ni waa jia ki u tan baa li ŋaa. Peace mi be i paak. Bee ki i mukis i mɔŋi? Bee ki birsuk be i para ni? Gotir n nii nan n taa, ki bann nan li tee n tiɔŋo. Bal min got ki bann. Seek ki mɔk gbanant nan kpaba, ŋaan i la ki n mɔk. Linba na tee bona nba ki n daan tu piak i maa daan be nani na, a n barii kura nba sɔb Moses sennu ni, nan sɔkiniinba sɔbu ni, nan yanii kura ni tee lin tee mɔniie. Laa sɔb biaŋinbae na, Niganntɔɔ na saa di biak, ŋaan tan saa fiir kuun ni daaŋantaa daar. U yaa sann nie ki bi saa mɔɔnt tuuba teenu na, nyik chabu labaar na ki tur booru kur. Laa nyii Jerusalem. Yimme tee bona na siara damm. Ki n baa ti nan n Baa mɔsona na maan pukini, ŋaan i guurin dosaakau ni nan yiikoo nba tan saa nyi sanpaapo ki baar baa i paak. Anab taarii nan mɔsona want bee ki jiin Yiisa kuun fiiru po? Mi leŋ i beleŋ ki la Yiisa nlin bo saa dukin a bee? Yiisa loon u yendɔŋ labaar maŋ mɔɔntin le.